Let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Matthew chapter 5, verse 16. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Shine Christ's Light was written by Katera Patton and read by Tony Collier. Matthew chapter 5, verses 13 through 16. You are the salt of the earth. But if the salt loses its saltiness, how can it be made salty again? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand, and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Shine Christ's Light, written by Katera Patton. In the dimly lit restaurant, our waitress quietly took our orders with a solemn expression. But then a customer kindly gave her a writing pen that had a flashlight built into it. He told her it was so she could see in the dark. Her face lit up and her demeanor changed to reflect joy. It was evident that she was delighted by the gift, clicking the light off and on. When she left our table, the man smiled as he whispered to me, "I think she brightened up when I gave her the pen. It made her day." The God-given gift of light certainly brightens our days. Jesus is the ultimate gift of light. Light, come into the world to save the world. God provided this gift because he loves us and he wants to be in relationship with us. When we receive Christ as our Savior, our sins are forgiven and we experience fellowship with him. Jesus brightens our lives for all eternity. He said in John chapter 8, "I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life." As believers in Jesus, we're the light of the world. When we receive the gift God gave us through Christ, we can walk in his light and let our light shine before others. With him as our source, let's shine for him today. Let's pray. Father, help us shine your light in ordinary moments, offering small acts of kindness that shine light into someone's dark days. May others see our good deeds and glorify you, our good and loving God. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How are you revealing the light of Christ? How can you brighten someone's life this day? A lsekum ke smecher el sukal, e kora rrau a rengum, ng kmal meketeket el di ngar er a bab a sukal er kau, e lak bo lerrau a rengum. Lak bo lerrau a rengum, e ng ongraol, ng ongraol el mongang a uchul e ng di ngar er a bab a sukal er kau. A beras me a rokui el ongraol er a Belau a klou a starch er ngii, e aika sel mongang, e ng obult el mo sukal, el uchul e ng di ngar er a bab a sukal er a chad el smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, ng diak a ngodech el ongraol el sebechel a chad el smecher el sukal a longa er ngii e ng meriou a sukal er ngii er chelechang. Ng di kiuri, ng di kiuri. A kiuri a kmal ungil ongraol el sebechel nguu a sukal er a chad el smecher el sukal el meriou. A kiuri a ungil ongraol el sebechel obengkel a ngii di el odoim, beldakl me a delul me a malk me a ngikel. A lsekum ke smecher el sukal, lorrenges er tiang e monga a kiuri. A kiuri a nguu a sukal er kau el meriou e ng sobecheklau e ngosukau. E a kmal ngar er a uchei, a kiuri a sobecheklau e ko mengetii a klengar er kau. Ng diak bo mo uuch er a rengum a monga a kiuri. Ng bai mo ungil a rengum e meriou a sukal er kau. A kiuri a sobecheklau er a secherem er a sukal e nguu a sukal er kau el meriou. Ke kmal mesaul a blo el sebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel omengelel a kiuri. Sukal er kau el mo er eou, me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a kiuri er a bek el klebesei a lsekum ke smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, omsecher el sukal, ng di kiuri. A kiuri a ko mengetakl a klengar er kau e sobecheklau er a secherem er a sukal. A ta el Sandei, omenga, omkelii a telkib el ongraol er a Belau, ng beras e ng di ungil. Ngii di lak el bek el klebesei el monga beras e ng mo er bab a sukal er kau. Ke mesulang, a sukal er kau el mo er eou, me a klengar er kau el mo kemangel, a ultuil er a omengelem er a kiuri er a bek el klebesei. Research shows that hackers may already be inside your network. Ransomware, email scams, service disruptions, cyber theft. Guardian Cyber helps organizations identify hidden threats, remove hackers from their systems, and strengthen their defenses before serious damage is done. We provide cybersecurity assessments, network cleanup, ransomware recovery, digital forensics, and expert guidance tailored for Palau and the Pacific. Guardian Cyber, Palau's cybersecurity experts, ready when you need us. For more information, email guardiancyber19@gmail.com or visit guardiancyber.online. Notice on land located in Teliu Hamlet, Peleliu State, Cadastral Lot 149 R 25 and 149 R 23. Notice is hereby given that Ngeuidel Clan, represented by Willard Smau and Talobad Les Roberts, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a deed of transfer of such land from Ngeuidel Clan, represented by Willard Smau and Talobad Les Roberts, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than September 11, 2026, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngar er a Teliu er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot er ngii a 149 R 25 me a 149 R 23. A subed a mo er a buai el kmo a Ngeuidel Clan, represented by Willard Smau me a Talobad Les Roberts, a mla rullii a ongtir me ltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el telungalek el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a September 11, 2026. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Palau, are you ready to make your weekend delicious? This August, your Friday and Saturday nights are about to get a whole lot tastier at Coconut Terrace Palau Pacific Resort. Every Friday, American Theme Night. Indulge in a mouth-watering prime rib, served up with all the flavors you love. And making your Friday night even better, enjoy live entertainment by Howie Howard from 6 to 9 p.m. Every Saturday, Japanese Theme Night. Take your taste buds on a trip to Japan with delicious sushi and crispy tempura. Plus, enjoy live entertainment by Bekwin Mool from 6 to 9 p.m. Two nights, two incredible flavors, one perfect weekend destination. American Fridays with Howie Howard, Japanese Saturdays with Bekwin Mool, all throughout August. So gather your friends, bring your appetite, and come enjoy great food, live music, and unforgettable island vibes at Coconut Terrace. For reservations and inquiries, call 488-2600, extension 416. Palau Pacific Resort, where great food meets island vibes. Tia a debel subed er a kodall el oltobed er ngii a Talobak Orak Yamada, Uchelbelau Lorenzo Edward, Midechuls Moses Uludong, Ucherbuu John Ngirailild, Dib Angel Sali, Ucheramedeb Warren Fukuichi, Keltnguul Rebei Udui, Adelbai Rekesuaol, Redesomel Tony Adelbai, Dingelius Ignacio Morei, el mesubed er a rechedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, er a secherel a Obak Andres Uchelbelau, el mlo smecher er a tutau er a Monday el August 10, 2026, e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo September 9, el di mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a Irrai. Me di bo modengei e dongiil er a kemanget el subed el mo tuobed er uriul. Kom kmal mesulang. Signed, Talobak Orak Yamada, Midechuls Moses Uludong, Dib Angel Sali. Subed er a kemeldilel a Inocencio Kasuma. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Itpik James Ngirachedeng me a Delegate Neis N. Soalablai el kmo a ta er kid er a Inocencio Kasuma a mlo smecher er se er a Thursday, August 6, 2026. E mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Friday, August 21, 2026, el di mo er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. E mengemeldiil e dirrek el cheldecheduch er a tutau el mo 12:30 p.m. er a telial sils, e mo urolkul er a blai er a Esuroi er a beluu er a Irrai. Me aki olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu el beldukl er eou, me loltiit a chelsengrir el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el ulebongel er ngka el ta er kid. Me aki olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu. Ngcheangel, Ruchelmiich Remoket Markub, mosubed er a rechad. Adelbai er a Sebangiol Snow Albert. Ngaraard, Maderangebuked el Tommy Remengesau Junior, Rdaraiterir. Ngersuul, Obak er a Mechuu Sydney Eichi, mosubed er a rechad me a rengalek. Oreor, Ngirachekelbai Kalisto Joseph, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Ngiramuai Adelino Santos, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Senate President Hokkons Baules me a rebebil er ngii. Rengiil er Okereng, Elbuchel Sadang me a rebebil er ngii. Rengelekel a Becheserrak Etibek, rengelekel a Imeong Etibek, rengelekel a Meu Etibek, rengelekel a Remoket Rerek, rengelekel a Mobel Tilei, rengelekel a mle Itpik Remengesau Delutaoch, rengelekel a Kasuma Mengelil, Ngiraremiang Alex Rekemesik me a rebebil er ngii, e mosubed er a rechad. Ngirablechei Isaac Sakurai, me a ochellel er a Ngirasekos Jerome Sakurai, e mosubed er a rebebil er kemiu. Kadwin Ito me a rebebil er ngii. Ngirasuch Gregorio Ngirmang me a Adelbai er a Tang Allen Sid, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Obechad el Telbudel Luisa Pelloi, mosubed er a rechedad me a rengalek. Beliliou, Idesiar Iechad Lester Ngirameked, me a kebliil er a Edaruchei er a Ngerdelolk. Rengelekel a mle Itpik Ngiraloi Tem, rengelekel a mle Uodelchad Sulisang Ngiradonges, Itpik James Ngirachedeng me a rebebil er ngii, rengelekel a mle Uodelchad Kesiil M. Soalablai, a rengelekel a mle Uchelechol Juneo Sismau, Rengulbeluu Raver Smul me a rebebil er ngii, Iechadribukel Kione Isechal me a rebebil er ngii, Daudelin Iakuchil Masahiro me a rebebil er ngii. Ngeaur, Talobechad Tongko Gates me a rebebil er ngii. Tokubets el subed el mo er a telungalek er a Keremius er a Ngesias, el mo er a Uchelsias Shalom Etpison, me a Uchelbil Tarmau Ngirmang, me mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Delegate Neis N. Soalablai a oltobed er tia el tokubets el subed el mo er a rechedad er a Ibuuch er a Ngerbeched er Oreor, me a rechad er a Dok er a Melekeok, me mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. A rechedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, aki mo olengit er tir me lak el bo lemekngit a rengrir, le ng klemengetel a subed a uchul. E bai mei me dekaingeseu, e tirke el mo diak el sebechir el mei, a kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch, e kom kmal mesulang. Signed, Delegate Neis N. Soalablai, Ngesiliong Clan, Ngerdelolk, Beliliou. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch er a Inocencio Kasuma. Tia osisiu el subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Rdialul me a Dil Pioria Kosiba, Ngiraulau Clement Kasuma, Dodo Sikiang, Adelbai Mersai Masters, me a Dirulau Marciana Sikiang, er a blai er a Esuroi er a beluu er a Irrai, el kirel a secherel a Inocencio Kasuma, el ngelekel a Veronica Ucherbelau Mengelil, el ngelekel a Orulreng Ngirdengoll, el ngelekel a mle Dirrabares Riu Elodesang Ngirdengoll. El mlo smecher er a ongelolem el kebesengil ongeai el buil, August 6, e mo terkekl a kemeldiil me a cheldecheduch el mo er ngii er a 21 el kebesengil ongeai el buil, August 21, el ngii a ongeim el ureor, Friday el sils. Me le uaisei a bedengel ngka el chad a mo tuobed er a morgue er a 7 el klok me a tedobech, 7:30 a.m., el di melemalt el mo er a ikelesia er a Ngerbeched, Saint Michael's Church, e omuchel er a 8 el klok er a tutau, 8 a.m., e a uriul er a misang, e ng melemalt el mo er a funeral home, el mo mengemeldiil el mo 12:30, e tuobed el mo er a odesongel er a blai er a Esuroi, el mo medakl el obengkel a delal er a Dirrabares Riu Elodesang Ngirdengoll. Me aki mesubed er a rebebil er kemam er a Babeldaob me a Oreor, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngerchelong, aki mesubed er a Ibedul er a Berrak, Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak, me mosubed er a rebek el ngalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngardmau, aki mesubed er a rengelekel a Rimat Sebal, me a rengelekel a Telau Tiratiou Sebal, me a rengelekel a Ngirngemius Tengadik, me a rengelekel a Rengul Tengadik, me a rengelekel a Rikel Uasisang. Aki dirrek el tokubets el mesubed er a rengelekel a Ochob Meriang, me mkasbesubed e mei me dechachelim. Ngeremlengui, aki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, Dirrachelilai Kioko Rengiil, Grete Williams, me a Maireng Malsol, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngatpang, aki mesubed er a Rubiang Hiromi Nabeyama, me a Dirrengeldechel Gorang Ngireblekuu, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal, aki mesubed er a rengelekel a Gertrude Bukurrou, me a rengelekel a Tomasa Mersai, me a rengelekel a Idechong Uasai, er a Noah Idechong me a rebebil er ngii, rengelekel a Gabriel Renguul, me a rengelekel a Kiari Melil, me a rengelekel a Dirraetei Ito, me mkasbesubed el rokui e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil Ruluked Kiari Melil, me mei me dekaingeseu. Melekeok, aki mesubed er a rengelekel a Ruluked Johannes, er a Miriam Johannes, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Dirradelbochel Tekla Kodeb, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad Tosko Sebalt, me a rengelekel a Ngirauchuladok Ubal Tellei, me a rengelekel a Ngiratkakl Mekreos, me a rengelekel a Dirramekar Demei, me mkasbesubed e mei me dechachelim. Ngchesar, aki mesubed er a Uodelchad er a Kebou, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ana Ngirkelau, me a rengelekel a Emesiochel Ngirangeang, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngersuul, aki olturk er a Obak er a Mechuu Sydney Eichi, me a Dirrakeuis Marcelina Argenti, me le mei a rengelekel a Itelmong Kebui, me kim chachelim. Airai, aki mesubed er a rengelekel a Troli Ngiralmau, me a rengelekel a Dirrairikl Teriong, me a rengelekel a Franz Polloi, me a rengelekel a Kalistus Polloi, me a rengelekel a Adelina P. Rechesengel, me a rengelekel a Doctor Anthony Polloi, me a rengelekel a Isidoro Polloi, me a rengelekel a Benita P. Merur, me a rengelekel a Oshiro Masters, me a rengelekel a Matiau Masters, me a rengelekel a Daniel Hidolodaol, me a rengelekel a Augustin Simeon, me a rengelekel a Robert Simeon, me a rengelekel a Rubario Simeon, me a rengelekel a Isikl Ngiruchelbad, me a rengelekel a Dirrangeang Ngirmechau Koel, me a rengelekel a Moses Azuma, me a rengelekel a Festina Dengir Wasisang. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A ileakl el subed a mo er a Dirrengas Setsko Techur, me a rengelekel a Rechuld John Oib, el olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ongelungel Ngirdengoll, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Medorm, aki mesubed er a Tkulachudel Teruo Rengulbai, me a Remechais, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngchemiangel, e aki mesubed er kau el Hidolodaol Joshua Ngiraklang, me a Uchel, me a Uadil Apolonia Siprit, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Oreor, e a Idid, aki mesubed e kmal olengit er kau el Kuoll el Bilung Gloria Salii, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Otiui Ngirdengoll, er a Mechong, me a Barbina Otiui me a rengelekir. Dirrek el rengelekel a Ngodrii Santos, er a Uodelchad er a Urabau Ines Santos, Dirramuai Marcela Santos, me a Adelino Santos, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rdialul Emiliano Ingereklii, er a Elias Emiliano, Judge Salvador Ingereklii, John Ingereklii Philibert, me a Earl Emiliano, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ongelungel er a Ngirdengoll, Quinta Pascual, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Feliciano Tiakl, er a Eau Tiakl, me a rebebil er kau, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirakesolei Rebluud, me a rengelekel a Mirair Gabriela Ngirmang, er a Dirreprak Elisita Morei, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraulau Moses Mekoll, er a Doctor Isau Mekoll, me mosubed er a rengalek, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Maech er a Chetaoch, me a rengelekel a mle Rdialul Eberdong Elodesang, er a Ngiribkal, me a ngelekel a mle Diribkal Ngedikes Gibbons, er a Dana Gibbons Fritz, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el kmal olengit er a rengelekel a Mersai, er a Rosemary Mersai, me a rebebil er ngii, me mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Ileakl el tokubets el subed el mla er a rengelekel a Oruulreng Ngirdengoll, el mesubed e olengit er a rengelekel a mle Eriu Baiei Ngirdengoll, er a Dil Olikong Keki Asanuma, me a Ibau Jacinto Asanuma, me a Chebas Santi Asanuma, me mosubed er a rengelekel a mle Eriu Augustin Baiei, er a Obechadedil Dedi Trolii, me mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uchelbil er a Kumer, Termeteet, er a Maxi Taima, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Ramona Baiei, me a rengelekel a Ngirailengelang Baiei, er a Olikong Delboi Baiei, me a Dudul Baiei, me a Santori Ngirkelau, me a Teong el Ngirkelau, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mo er a rengelekel a Irene Baiei, er a Maria Minor, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirdengoll Baiei, er a Losi Ngirdengoll, me a Joshua Ngirdengoll, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el mo er a rengelekel a Bidru Baiei, er a mle Chederdei Bena Sasao, er a Sayuri Sasao, me a Vicendra Sasao, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Hunako Santos, er a Kadwin Kokichi, me a Yubi Joseph, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Nina Masaichi, me mosubed er a rengalek me a rebebil er kemiu, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngerkebesang er a beluu er Oreor, e aki mesubed er a Rechebei, me a Dil Odilang, Edwina Katosang, me mosubed er a rengelekel a Meu Katosang, me a rengelekel a Becheserrak, me a rengelekel a Imeong, me a rengelekel a Sadang, me a rebek el ngalek me a rechad, e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ikelau Kitalong, me a rengelekel a Umai Aribuk, me a rengelekel a Miotel Andres, me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Kom kmal mesaul, me di dekausing e kung er isel sils er a kemeldiil. Ng klemengetel a subed a uchul, me ng mlo diak el medung a ngklir a rebek el chad, me lak bo le mekngit a rengmiu, e moutekangel el mei me dechachelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ngiraulau Clement Kasuma, Adelbai Mersai Masters. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch er a Inocencio Kasuma. Tia osisiu el subed er a kemeldiil me a cheldecheduch er a Inocencio Kasuma el oltobed er ngii a Iechadribukel Idesong Sumang, me a Rechedesomel Tony Adelbai, Lawrence Ngirarorou, me a Anisio Dodo Sikiang, el mo er a rokui el chedemam el kmo a kemeldilel me a cheldecheduch er a Inocencio Kasuma a mo terkeklang el mo er ngii er a ongeim el ureor, 21 el kebesengil ongeai el buil, Friday, August 21, 2026. Ng mo tuobed er a morgue er a 7:30 er a tutau el mo er a ikelesia er a Saint Michael Church el ngar er a Ngerbeched, e mo er ngii a misang el omuchel er a 8 el klok, 8 a.m. E a uriul er a misang e ng tuobed el mo er a Palau Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, e mengemeldiil el mo sueleb, e mo medakl er a odesongel er a blai er a Esuroi er a beluu er a Irrai. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er a rechedemam el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me aki mesubed er a chetengakl e kuoll el Bilung Gloria Salii, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei mngesukemam. Blai er a Ingeaol e ng sbadel a Ochob Rahel Becheserrak, Rubasech Gabriel Adelbai, me a Rekesiuang Wayne Adelbai, me a Buikichad Harry Fritz, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Blai er a Olngebang e ng sbadel a Adelbai er a Tang Allen Seid, Ngirasuch Gregorio Ngirmang, me a Dirreprak Elisita Morei, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Blai er a Ngerukebid er a Ngermid, me aki mesubed er a Remeliik, me a Uodelchad Tutou Ngiralmau, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Blai er a Ingas er a Ngerubesang, e ng sbadel a Ngiraingas Viliani Thomas, me mosubed er a rebebil er kid, e mei me dekaingeseu. Blai er a Ngeribukel, e ng sbadel a rengelekel a mle Bechekeldil Diliau er a Omeliakl, er a Rechedesomel Tony Adelbai, mosubed er a rengelekem, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Bechekeldil Diraklang, er a Lawrence Ngirarorou, mosubed er a rengalek, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Bechekeldil Uldekel, er a Bertina Etibek, me a rebebil er ngii. Rengelekel a mle Bechekeldil Kimiko Kingich, er a Lisa Kingich, me a rebebil er ngii. Rengelekel a mle Bechekeldil Kasko Tewid, er a Chedebedangel Saturnino Tewid, Gilad Tewid Kalahan, me a Merisa Tewid Mates, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Iterir Francisco, er a Gladys Francisco, me mosubed er a rebebil er kau, me a rokui el ngalek, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Iechadribukel Remoket Mengkur, er a Gerald Remoket, me a Ryan Remoket, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Iechadribukel Baules Sechelong, er a Senate President Hokkons Baules, me a Diluang Amrai Baules, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Iechadribukel Ucherbelau Ngirubetbad, me aki mesubed er a Feliciano Kasuma, me a Anisio Sikiang, me a Talblok Iyar, me mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Uodelchad Kator Francisco, er a Irene Francisco, me a Felix Francisco, me mei me dekaingeseu. Rengelekel a Tomiko Tuti, er a Donina Tuti, Angela Tuti Yusim, me a Edison Tuti, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Teruko Takashi, me aki olengit er a Diratamakong Jun Ito, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Kelulau Ngiromlei, me aki olengit er a Lucy Sugiyama, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el olengit er a Olikong Stevenson Kuartei, me a Fidela Model, me losubed er a rengelekel a Yukiko Basilio, el mei me dekaingeseu. A ileakl el subed el sbedek ngak el Idesong Sumang, a mo er a Edela Roman Rideb, me a Obechad er a Tmiu Yosko Mendiola, mosubed er a rebek el chad me a rengalek er a Tmiu, er a beluu er a Beliliou, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Obechad er a Tmiu Mitsko Sumang, me a kulengit er a Dirraklang Caroline Skebong, Sandra Sumang Pierantozzi, Ader Sumang, me a rengelekel a Takeko Ngirairikl, er a Isumcherad Ngirairikl, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngelekel a mle Obechad er a Tmiu Tsuruko Wong, er a Dilmei Olkeriil, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Obechad er a Tmiu Singeko Olkeriil, er a Lisa Olkeriil, mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Edela Asang Francisco Wong, me a rengelekel a Mikiko Roberts, er a Governor Doctor Emais Roberts, me a Loma Roberts, me a Romana Ngirkelau me a rengelekel, me a dirrek el mo er a rengelekel a Barbara Tellei. Rengelekel a Sinait Wong, er a Nancy Wong Bells, me a Ngirakerkur Jan Wong, me mosubed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Uong Ruyos Paulus Wong, me a rengelekel a Bernhard Wong, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Mitaro Francisco, er a Temi Mitaro, me a Serofina Mitaro, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el olengit er a Dingelius Eugene Uehara, mosubed er a rengelekel a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. Ng klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir, lak bo lemekngit a rengmiu, e mei me dekaingeseu er tia el mong me ng ulebongel er ngka el ta er kid. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios bo lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Idesong Sumang. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch er a Inocencio Kasuma. Tia osisiu el subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Ngiraibuuch Riang Yosino, Ngirakerkur Jan Wong, Ngirmenganged Hayes Malsol, me a Iechad er a Butelbai Ling Inabo, el mesubed er a rokui el chedemam el kmo a kemeldilel me a cheldecheduch er a Inocencio Kasuma a mo terkeklang el mo er ngii er a ongeim el ureor, el 11 el kebesengil ongeai el buil, Friday, August 21, 2026. Ng mo tuobed er a morgue er a 7:30 er a tutau, el mo er a ikelesia er a Saint Michael Church, el ngar er a Ngerbeched, e mo er ngii a misang er ngii er a 8 a.m., e a uriul er a misang, e ng tuobed el mo er a Palau Funeral Home, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, e mengemeldiil el mo sueleb, e mo medakl er a odesongel er a blai er a Esuroi er a beluu er a Irrai. Me a le uaisei, aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu. Oreor, me ng sbadel a rechedemam er a kebliil er a Ibuuch me a Kerkur, me mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Dirrek el sbadel a Adelbai er a Tang Allen Seid, Ngirchetet Norbert Yano, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Mirair Yuriko Ponciano, Dirreprak Elisita Morei, Uodelchad Akemi Anderson, me a Diduoi Keki Asanuma, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a kau el Tulik Remeliik Ngchar, me a Ebil Tulik Deol Ngchar, me mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a rengelekel a Delutaoch Rengechel, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Oreor, e ng sbadel a rengelekel a Isebong Isimang, rengelekel a Ngeribongel Rechuld, rengelekel a Diramei Ultirakl, rengelekel a Ucherbelau Ngirubetbad, rengelekel a Indalesio Rudim Ngirubetbad, me a rengelekel a Ersei Ngirubetbad, me mkasbesubed el bek el chad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a Ngilas Teuai, Adelbai me a Adelutem, Dirrakerkur Natsko Adelbai, me a rengelekel a Haruo Adelbai. Tokubets el subed a mo er a Dirraudes Tani R. Ngirmang, mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, lak bo lemekngit a rengmiu, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el sils er a kemeldiil. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ngiraibuuch Riang Yosino, Ngirakerkur Jan Wong, Iechad er a Butelbai Ling Inabo, Ngirmenganged Hayes Malsol. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el subedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company. Tiang a subedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m. or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Trump talks crypto. I'm Carmen Roberts, Fox News. President Trump is urging Congress to move forward in setting clearer rules for the cryptocurrency industry as legislation remains stalled in the Senate. He spoke to reporters today after hosting industry executives at the White House and touted some of his crypto moves, including I established the United States Strategic Bitcoin Reserve, making Bitcoin a permanent asset of the United States Treasury, which has turned out incredibly well. I also created the United States Digital Asset Stockpile to hold custody of all other digital assets, and that's exactly what it's done. It's been amazing. Democrats accused the president of using his office to enrich himself after financial disclosures showed that he earned more than $1.4 billion from crypto adventures last year. The president spoke again earlier about Iran's statement that the Strait of Hormuz is closed. We have possession, complete control of the strait. I mean, outside of nuisance value, and there is nuisance value when they shoot a drone every once in a while. Uncertainties of the strait are pushing crude oil prices higher. U.S. crude is up about 1% at 85.77 a barrel. The Kennedy Center tells a federal court it won't attempt to restore President Trump's name to the building before at least September 8th, as a legal battle continues over the controversial name change. Opponents accuse the Trump-aligned board of defying a court order. And tragedy in Kenya, Africa. A safari helicopter crashed this morning in a remote portion of that country, killing all seven on board. U.S. State Department says five of them were Americans. Among those killed, an executive with Telemundo, the Spanish-language network owned by NBC Universal, and the director of Ecuador's National Intelligence Service. America's listening to Fox News. The suspect accused of stabbing a Virginia mother to death is believed to be an illegal immigrant from El Salvador. The suspect arrested in Fairfax County, Virginia, for allegedly stabbing a mother to death near a popular jogging trail in Great Falls on Monday, a Salvadoran illegal alien who was caught and released at the border by the Biden administration. Fairfax County Police announcing the arrest this morning of 19-year-old Alexis Antonio Cedillos Campos in connection to the stabbing killing of Carmen Lisette Puch, who local media reports was found dead next to her car near a popular trail. She was 42 years old and reportedly the mom of a young girl. Fox's Bill Melugin reporting from D.C. Another shock for Democrats in Florida as socialist Angie Nixon upsets moderate Alec Vindman in the race for the U.S. Senate. All across the state of Florida and this nation, people are demanding change. They are tired of the billionaire and corporations running this country. Nixon now faces a long shot battle against Republican U.S. Senator Ashley Moody. Also in Florida, GOP Congressman Byron Donalds won his party's nomination for governor and will take on the Democratic nominee, David Jolly, who used to be a Republican. Donalds tells Fox News. The people in our state are sick of New York. They're sick of Chicago. They don't want the crazy of California. And that's why the Angie Nixon, David Jolly ticket, that's gonna be a disaster for Democrats. But Jolly says he is not a socialist. In fact, he says he's a capitalist. Among other winners in the primaries in three states yesterday, Wyoming Republican Harriet Hageman and Democrat James Byrd will face off for November's seat for the U.S. Senate. And 3 years later, Sandra Bullock breaks her silence on her partner Bryan Randall's traumatic death. And the Oscar winner said that she appeared on SmartLess podcast and said she kept it a secret because that's what he wanted. He had ALS. I'm Carmen Robert, Fox News.